جی ناظرین، شاعر آتا کچاری جاری و ساری ءِ، تو سنگت آتا بھاز مہر آکو کہ او بھاز مہر اٹ بھاز ہنینو شعر پاریر۔ اور نمے آن ہم گزارش ءِ کہ نم ہم کوشش کبو، دا زبان ننا و نما کل ئنا زبان ءِ، دا زبان کہ نن اخس خذمت کرون، زبان مونا ہنو، دہن مف کہ ننا زبان ننے آ گم مرے۔ تو آخر ٹی گزارش کروٹ جناب حافظ طاہر ایاز صاحب آن کہ او تینا شعر اس بنفے۔ حافظ طاہر ایاز۔ اچھا، انجام آ تینا سر مریک ہر حال ٹی کاریم۔ واہ۔ انجام آ تینا سر مریک ہر حال ٹی کاریم۔ اللہ نا پن ءِ کس ہلے کاریم شروع کین۔ واہ۔ محمد جی محمد، محمد جان محمد، محمد مصطفیٰ جانان محمد۔ فدا نے کن کنا او باوہ لمہ، فدا نے کن کنا او باوہ لمہ، کنا ہستی نے آ قربان محمد۔ اسہ غزل اسے مست ئنا لگی، تیاری خاص کتوسٹ۔ ارشاد، ارشاد۔ گڑاس ذہن ٹی ننا بس۔ اچھا، غزل اسے کہ نی توسنس اکثر ولے نادان تا مجلس اٹ۔ واہ۔ نی توسنس اکثر ولے نادان تا مجلس اٹ۔ نی فلسفہ منطق نا ماہر تے خنتنس۔ واہ، واہ۔ نی بنگنس ہمیشہ زلفا تا صفت تے۔ واہ۔ نی بنگنس ہمیشہ زلفا تا صفت تے۔ آہن خسالفوکا شاعر تے خنتنس۔ واہ، واہ، ارشاد، ارشاد، ارشاد۔ نی بنگنس ہمیشہ زلفا تا صفت تے۔ آہن خسالفوکا شاعر تے خنتنس۔ نی توسنس اکثر ولے نادان تا مجلس اٹ۔ واہ۔ نی فلسفہ منطق نا ماہر تے خنتنس۔ واہ۔ منیوہ نے استاد پھلنگ بھاز بریک ہم۔ واہ۔ منیوہ نے استاد پھلنگ بھاز بریک ہم۔ ایمان پھلوکا ولے کافر تے خنتنس۔ واہ۔ نی فلسفہ منطق نا ماہر تے خنتنس۔ حیران ننے آن ہر ابلیس نا شاگرد۔ واہ۔ حیران ننے آن ہر ابلیس نا شاگرد۔ شیطان بہا کروکا تاجر تے خنتنس۔ واہ۔ نی فلسفہ منطق نا ماہر تے خنتنس۔ خفتان افک پردہ اسہ وار برک تول۔ واہ۔ خفتان افک پردہ اسہ وار برک تول۔ محفل نا کنا یار نی آخر تے خنتنس۔ واہ۔ نی فلسفہ منطق۔ خفتان افک پردہ اسہ وار برک تول۔ واہ۔ خفتان افک پردہ اسہ وار برک تول۔ محفل نا کنا یار نی آخر تے خنتنس۔ واہ۔ نی فلسفہ منطق نا ماہر تے خنتنس۔ ہر شعر ئنا کمسر اٹ دریا سر بندے۔ واہ۔ ہر شعر ئنا کمسر اٹ دریا سر بندے۔ باطن تے انت خنوسک ظاہر تے خنتنس۔ واہ۔ نی فلسفہ منطق نا ماہر تے خنتنس۔ سرفن نا ملی ءِ مرک حیران پریشان۔ سرفن نا ملی ءِ مرک حیران پریشان۔ واہ۔ سرفن نا ملی ءِ مرک حیران پریشان۔ عقل آتے ہڑسفوکا جابر تے خنتنس۔ واہ، واہ، واہ۔ نی فلسفہ منطق نا ماہر تے خنتنس۔ مقطع ءِ۔ ارشاد۔ ایہن تو ہر گلی ٹی ملو نے ایاز اس۔ واہ۔ ایہن تو ہر گلی ٹی ملو نے ایاز اس۔ سرکش تے منفوکا طاہر تے خنتنس۔ واہ۔ نی فلسفہ منطق نا ماہر۔ ایہن تو ہر گلی ٹی ملو نے ایاز اس۔ واہ۔ سرکش تے منفوکا طاہر تے خنتنس۔ واہ۔ نی توسنس اکثر ولے نادان تا مجلس اٹ۔ نی فلسفہ منطق نا ماہر تے خنتنس۔ واہ، بھاز گچین، اعلیٰ طاہر صاحب۔ جی ناظرین، دا اسکہ شاعر و ادیب آتا کچاری۔ کنے امید ءِ نمے بھاز پسند برو، اور اگر نمے ننا پروگرام پسند بریک تو ننا پروگرام تے ہبو، ننا پروگرام تے لائک کبو، شیئر کبو، کمنٹس کبو۔ اگر نم ننا چینل آ پوسکنو رہے تو کل آن مست ننا چینل ءِ سبسکرائب کبو۔ ہنداتون اوار نن نمے آ اجازت خواہنہ۔ اللہ نما نگہبان۔